واہ واہ اے، دل دریا اے، کاغلاں دی ٻیڑی اے، کبوتر ملاح اے، لوگ پئے چڑھدن تے ساݙی وی صلاح اے۔ لوٹا رڑھ پیا تے قصہ چھڑ پیا۔ اڄ اے سئیں قصہ نور بادشاہ دا۔ پوری کائنات دا بادشاہ اللہ پاک آپ اے۔ ہک چھوٹے جیݙے ٹکڑے دا بادشاہ ہا، اوندا ناں نور بادشاہ ہا۔ اللہ پاک نے اوکوں لوندھاں سکداں دا ہک پتر ݙتا، تے جیڑھے ویلے اوندا پتر دائی نے ڄمایا تاں پتر اوندا ݙاڈھا کالا ہا۔ ہݨ بادشہزادی دی ہک ڳالھ ذہن اچ آئی کہ اے جو ایݙا کالا ہے تے میں بادشاہ دی ذال ہاں، تے اے تاں لوگ چاگھاں کریسن تے نقلاں کریسن۔ اوں صلاح کیتی دائی نال کہ ایویں کیویں نہ ہو سڳے جو کہیں دا کوئی سوہݨا ٻال ڄماویں تاں میکوں وٹوا ݙے۔ ہر بندے دی اپݨی مینٹلٹی ہوندی ہے، ذہانت ہوندی ہے۔ دائی اوکوں ݙسایا کہ ہک کمبھاری دا ٻال ڄما پئے، تاں او ٻال جیڑھا نا میں تیکوں چا ݙیندی ہاں، تیݙا ٻال چا کے میں کمبھاری کوں چا ݙیندی ہاں۔ اوں کمبھاری کوں مطمئن کیتا کہ تیکوں پتر دا پتر ملدا پئے، تیݙا پتر جیڑھا اصل پتر ہے او بادشاہ دے گھر پلسی۔ تے کمبھاری وی اے ڳالھ من ڳئی بھئی چلو بادشاہ دا بادشاہ ہوسی، تاں اپݨے پتر کوں جیلھے چاہساں ونڄ کے ملی آساں تے میݙا پتر شاہی کریسی۔ اچھا، اے ڳالھ صلاح پسند آ ڳئی۔ ہݨ ترائے بنداں کوں پتہ ہے، دائی کوں پتہ ہے یا کمبھاری کوں پتہ ہے یا بادشہزادی کوں پتہ ہے بھئی اے ٻال آپس وچ وٹیج سٹیج ڳئن۔ وقت گزردا رہیا دوستو، ٻال پلدے رہے، ہک سال، ݙو سال، پنج سال، 10 سال تئیں۔ ٻال جیلھے 10 سال دے تھئے تاں جیڑھا بادشاہ ٻال پلیندا پیا ہا نا، جیڑھا کمبھاراں دا ٻال ہا، او سارا ݙینہہ نا مٹی دیاں ڈھیریاں بݨا تے مٹی نال کھیݙے ہا تے مٹی دیاں شائماں بݨاوے ہا، کیونکہ پچھوں ہئی جو کمبھار دا ٻال۔ مارکا قصے دی چس چاوݨی ہے، انجوائے کرو قصے کوں۔ قصہ ٻہوں مزیدار ہے۔ میں آہدا پیاں کہ 80 توں بعد آلے لوگاں دے وچ پہلی دفعہ سݨدے پئے ہوسن، اس توں پہلے آلے لوگاں نے شاید اے قصے سݨے ہوئے ہوون۔ اچھا، جیڑھا بادشاہ دے گھر پلدا پیا ہا کمبھار آلا ٻال، او سارا ݙینہہ مٹی نال کھیݙے ہا، ٹٻاں تے ٻاہوے ہا، ریت دیاں یعنی ڈھیریاں بݨاوے ہا چا، تے ایویں واہیاتیاں ماری راہوے ہا۔ سکندر صاحب، ذوالقرنین سکندر صاحب، اساں تہاکوں ݙیکھ گھدا ہے، قصہ سݨو، انجوائے کرو، پروگرام انجوائے کرو، ساراں دے کمنٹس میں شامل کریساں پروگرام دے وچ۔ اچھا، جیڑھا بادشاہ دا پتر کمبھار دے گھر پلدا پیا ہا نا سئیں، مارکا، اوندا ناں نور بادشاہ رکھیو نے، تے اوندا یعنی بادشاہ پلوں بے خرچ امیر، اوندا ناں رکھیا نے نور بادشاہ پلوں بے خرچ امیر۔ اچھا، اے ہݨ منجھیں نال ݙانداں نال چھیڑ ونڄے ہا، جیلھے جنگل وچ ونڄے ہا نا مارکا، تاں اتھاں ونڄ کے یعنی ایویں ہک اچا جیہا ٹٻا چا بݨوایوس تے اتے آپ ٻہہ تھیوے، آکھے اے میݙا تخت ہے، کیونکہ بادشاہت دے اثر ہن نا، پچھوں خون دا اثر ہئی۔ اے میݙا تخت ہے، کہیں کوں آکھے اے میݙا وزیر ہے، کہیں کوں آکھے اے میݙا نوکر ہے، کہیں کوں آکھے اے میݙی نوکراݨی ہے۔ او بادشاہ دا پتر ہا، بادشاہ دا خون ہا، بادشاہ دا خون یعنی جھٹکے مریندا ہا۔ او اتھاں جنگل اچ ہک بادشاہی دا ماحول پیدا کیتی ٻیٹھا ہا۔ ایݙوں نور بادشاہ جیڑھا ہے او ستھ کتھ کرے ہا، لوگاں دیاں یعنی ستھاں مکاوے ہا۔ اسد عباس صاحب پروگرام اچ لنگھ آئے وے، خوش آمدید آہدیں۔ اچھا، ہک ݙیہاڑے سئیں اے ہݨ ستھ بھندا ٻیٹھے سئیں، اے سئیں ستھ بھندا ٻیٹھے مختلف لوگاں دی، ہک بندہ وچ اٹھی کھڑا ہے، اوں آکھے سئیں تساں روز بنداں دیاں ستھاں بھندے ہو تے انہاں کوں ایہو کریندے وے، اے جیڑھے پکھݨوں شودے آ ٻاہندن نا، اے تیݙے جالے دے وچ ترائے پکھو روز آ ٻاہندن، انہاں دی تاں کائے ارداس نہ سُݨی۔ بادشاہ بڑا حیران تھیا کہ یار، پکھواں دیاں ستھاں کیویں مکدین؟ اوں آکھیا سئیں جی، اگر میݙا بادشاہ ہووے ہا نا، اوں آکھیا تیݙا بادشاہ کون ہے؟ اوں آکھیا فلاݨے کمبھار دا جیڑھا پتر ہے نا، اوندا ناں ہے نور شاہ پلوں بے خرچ امیر، او ایجھے ستھاں منٹ اچ مکا گھندے۔ اوں آکھیا تے ونڄ سئیں اپݨے بادشاہ کوں سݙا۔ اوں آکھیا سئیں میں ویساں تاں او میکوں اکھیسی کہ میݙے کول ٹائم کوئی نی، تساں آپ مہربانی کرو تے سویرے اوکوں آکھو چا تے او لڳا آسی تے تہاݙا ستھ مکا ݙیسی۔ بادشاہ سلامت سویرے سویرے نال ڳیا، کمبھار دا دروازہ ونڄ کھڑکایوس مارکا تے آکھا سی کہ سئیں تیݙا ٻیٹا اکھے ستھاں مکیندے تے پرھیں چباݨ والے، تے مہربانی کرو اوکوں آکھو ساݙے کول آوے تے ساݙی ہک ستھ مکاوے۔ تے اتنی دیر اچ اوندا ٻیٹا آ ڳیا۔ اوں آ کے بادشاہ کوں سلام کیتا ادب دا کہ چاچا جی، تہاݙی مہربانی، تساں بوہے تے لنگھ آئے ہو غریباں دے، تے کیا حکم ہے سئیں؟ اوں آکھیا سئیں کہ ساݙے دربار اچ ہک ستھ لڳی پئی ہے سئیں، تے اوہا ستھ آ کے مکا ݙیو۔ ایں آکھیا سئیں، بالکل میں حاضر ہاں سئیں۔ دوستو، اے ٹر پیا، اے آیا، ایں بادشاہ کوں آ کے آکھا کہ میݙی ہک شرط ہے کہ جیڑھے تخت دے اتے توں ٻیٹھیں، ایں تخت دے اتے میں ٻہساں، تیݙے آلا تاج میں اپݨے سر تے پیساں، وت میں پرھیں بھنساں۔ انہاں آکھے، بادشاہ آکھے قبول ہے میکوں۔ ایں سئیں تخت دے اتے ٻہہ ڳیا، تخت تے، ایں سر دے اتے تاج رکھ گھدا۔ اے ہݨ ٻہہ ڳئے۔ انہاں آکھے سئیں ہݨ ݙساؤ سئیں کہ اڄ دی کیڑھی ستھ ہے؟ انہاں آکھے سئیں او جالے دے وچ ݙیکھ کبوتر ٻیٹھن ترائے، تے اے روز آندن تے شام تک ٻیٹھے رہندن تے اے ولا ول ویندن۔ انہاں دی کوئی ستھ ہے، انہاں دی کوئی پرھیں ہے، انہاں دی پرھیں بھن۔ اوں بالکل سئیں کبوتراں آلے پاسے ایویں منہ کیتا تے اوں آکھیا سئیں جنگل دے بادشاہ کبوتر، کیا مسئلہ ہے، کیا تکلیف ہے تہاکوں؟ ہک کبوتر وچ سر سٹ ڳیا تے ہک کبوتر وچ گٹکݨ پئے ڳیا۔ ایں آکھیا جی پرھیں تھی ڳئی ہے۔ وزیر کوں آکھیا سی تلوار چا کے نا جیڑھا کبوتر گٹکدا ٻیٹھے نا، ایندا سر قلم کر ݙے۔ اوں سر قلم کر ݙتا۔ بادشاہ آکھے اے تاں چنڳی ستھ کیتی ہے سئیں، کہیں کوں مارنا تاں نئیں ہوندا کم از کم۔ اوں آکھے سئیں میں عدل کیتا ہے۔ اوں آکھے او کیویں عدل تھیا سئیں؟ تاں اوں آکھے بادشاہ سلامت، جیڑھا سر سٹی ٻیٹھا ہا نا، اوں آکھے میں ایݙی بھری محفل دے وچ کیویں ݙساں، کیونکہ اے میݙی عزت دا ویری ہے۔ تے جیندی وجہ توں او شرمندگی توں اے ڳالھ نئیں کر سڳدا پیا۔ او شرمندہ تھیا ٻیٹھا ہا تے اے ݙاڈھا تھی کے تے گھٹکدا ٻیٹھا ہا۔ جݙݨ وی کوئی کہیں غریب دے اتے ݙاڈھا تھی ونڄے ولا او گھٹکدے۔ کیا ڳالھ ہے یار، ایں ڳالھ کوں ذرا ذہن دریچاں جگہ ݙیوائے بھراؤ کہ او آہدے کہ جݙݨ وی کوئی غریب، ساݙے لوک قصیاں دے وچ کتنے سبق ہن۔ جتھاں کوئی سبق دی ڳالھ آسی، میں ضرور رکساں اتھاں، میں تہاکوں ڳالھ سمجھا کے اڳتے ٹرساں۔ او آہدے کہ جݙݨ وی کوئی پھردا کہیں غریب تے ݙاڈھا تھیا کھڑا ہوسی، او ایویں گٹکسی جیویں اے کبوتر گٹکدا ٻیٹھا۔ اوں آکھے کوئی ثبوت؟ اوں آکھے اپݨے وزیر کوں بھیجو، فلاݨے درخت دے اتے اے ݙو پکھو جیڑھے اݙ کے ڳئن، اے اگر خوش ہوون تاں میݙا فیصلہ ٹھیک ہے، اگر اے خوش نہ ہوون تاں وت میݙا فیصلہ ٹھیک کوئی نی۔ اوں آکھے سئیں بالکل ٹھیک ہے، اے تاں تساں بالکل ٹھیک ڳالھ کیتی ہے۔ اوں وزیر کوں بھیجا سئیں، وزیر ونڄے تاں ݙوہیں پکھوں آپس اچ چوگاں وٹیندے ٻیٹھن۔ بھل بھل تھی ڳئی سئیں، پورے دربار دے وچ اش اش تھی ڳئی سئیں کہ کمبھار دا ٻال وݙا سیاݨا ہے تے وݙا سیاݨا ہے تے اوں ایݙی وݙی ستھ بھن سٹی ہے سئیں۔ ایݙوں بادشاہ دا دماغ خراب تھیا۔ او آ گلنگی ذال کول آیا۔ اوں آکھیا میکوں ڳالھ دی سمجھ نی آندی، کوئی تحقیق کر، کوئی ریسرچ کر۔ میݙا پتر سارا ݙینہہ کمبھاراں آلے کم کریندا ہے۔ کمبھاراں دا جیڑھا چھوہر ہے او سارا ݙینہہ بادشاہاں آلے کم کریندا ہے۔ ایں ڳالھ دی میکوں سمجھ نی آندی۔ پتہ نی اساݙی تربیت اچ کوئی فرق رہ ڳئے، پتہ نی کتھاں کوئی فرق رہے۔ مارکا ݙینہہ گزردے رہے، وقت گزردا رہیا، بادشاہ ایویں ستھاں بھندا رہیا۔ ہک ݙیہاڑے بادشاہ سلامت کولوں وت ہک پھسا ہویا کیس آ ڳیا۔ کیس اتنا پھسا ہویا آیا کہ ݙو عورتاں ہن، ہک ٻال چائی ودیاں ہن۔ او آہدی ہئی کہ اے میݙا پتر ہے، او آہدی ہئی اے میݙا پتر ہے۔ جناب رولا پئے ڳیا۔ بادشاہ دے اڳوں چاون قسماں، اللہ پاک دیاں تے قرآن مجید دیاں تے محمد و آل محمد دیاں۔ جیلھے انہاں چائیاں قسماں، بادشاہ پریشان بھئی ہݨ پتر کیکوں ݙیواں، اوکوں ݙیواں، اوکوں ݙیواں۔ اتنے تائیں جیڑھا پلو بے خرچ امیر نور بادشاہ دا منشی ہئی نا، او سݨدا ٻیٹھا۔ اوں آکھیا بادشاہ سلامت، واہ بھئی واہ، اے ہی کوئی کیس ہے؟ اے میݙا بادشاہ ہووے ہا تے ایویں ہکے منٹ اچ بھن چھوڑیا۔ اوں آکھیا ونڄو بھئی اپݨے بادشاہ کوں سݙو۔ قبلہ ایندا منشی ڳیا، اوں بادشاہ کوں ونڄ آکھا اپݨے بادشاہ کوں، تے بادشاہ پلو بے خرچ امیر نور بادشاہ، ایویں ایویں ہک ݙو عورتاں بھڑدیاں کھڑین۔ او آہدین ہک پتر میݙا ہے، او آہدی اے پتر میݙا ہے۔ بادشاہ، اوں آکھے مسئلہ ہی کوئی کونی، لیکن بادشاہ کوں آکھ اڳلی دفعہ تیݙی سݙ اتے میں تیݙی شاہی تے ڳیا ہاں۔ اڄ چونکہ ݙوجھا فیصلہ ہے، اڄ فیصلہ میݙے دربار اچ تھیسی۔ بادشاہ آکھے جی میکوں بالکل قبول ہے۔ ہݨ جنگل دے وچ جتھاں او منجھی چریندا ہا، جتھاں او اپݨا تخت بݨائی پیا ٹٻے دے اتے، اوندے تے او ٻیٹھا ہا۔ بادشاہ اپݨی رعایا کوں نال لا کے مارکا پہنچ ڳیا جنگل دے وچ۔ تاں ونڄ کرانگی نا ٻہہ ڳئے۔ سارے احباب ایویں کٹھے تھی کے، بھئی ݙیکھو اڄ اے پلو بے خرچ امیر جیڑھا ہے نا سئیں کیویں فیصلہ کریندے نور بادشاہ۔ ہݨ سئیں دربار کھچا کھچ بھریج ڳیا۔ اوں عورتاں کول پچھا کہ بیبیاں ݙساؤ، سچی سچی ڳالھ کرائے کہ اے پتر کیندے؟ او آکھے میݙے، او آکھے میݙے۔ ہݨ ایں آکھیا جی میں فیصلہ کرنا ہے، تساں ایویں کرو، ݙوہیں لتاں نپ کے نا آپس وچ ہک ٻئے کن چھکو، میں تلوار چینداں، میں درمیان اچوں ٻال چیر کے ادھا تیکوں ݙینداں چا، ادھا ایکوں ݙینداں چا، بس رولا ہی مکیندا پیاں۔ بڑی رعایا حیران تھئی کہ یار اے کوئی عجیب فیصلہ پیا تھیندے، پتہ نی اے ہݨ کے کروئے، اے تاں ہݨ ٻال مارو تھی ڳئے جیویں اڳلے ݙیہاڑے کبوتر مار سٹیا سی۔ استاد جی ایں تلوار لا ایویں الاری تے جیڑھی ماء ہئی نا، یار سبق ݙیکھیں قمر عباس شاہ کہ ماء دی ممتا جیڑھی ہئی نا او جاڳی ہے۔ جیندا پتر ہا نا اوں چھوڑ ݙتے۔ اوں آکھے بھاویں ایکوں ݙیو چا لیکن جیندا تاں ودا رہسی۔ یعنی ماء دی ممتا جاڳی ہے۔ اوں آکھے بھاویں ایکوں ݙیو چا، ݙیکھساں تاں ودی کہ میݙا پتر جیندا ودے۔ تاں کوئی ڳالھ نہیں، ٻال ایکوں ݙے ݙیو۔ تاں پلوں جیڑھا بے خرچ امیر نور بادشاہ ہئی، اوں آکھے فیصلہ تھی ڳیا مارکا۔ انہاں آکھے بھئی کیسا فیصلہ؟ اوں آکھے جیڑھی مائی زور دا چھکی کھڑی ہئی اوکوں پرائی اولاد دا درد کونا ہئی۔ اوندا اپݨا پتر نہ ہا، اور جیندا اپݨا پتر ہا او پیر کوں ڈھلا ڈھلا نپی کھڑی ہئی۔ انہاں آکھے بالکل سب سمجھ آئی ہے۔ اوں آکھے جیڑھے ویلے میں تلوار مارݨی ہے میں مارݨی تاں کونا ہئی، میں صرف اور صرف ایویں الاری ہے، میں چیک کیتا ہے تاں ماء دی ممتا ٻولی ہے کہ نہیں ایکوں مار نہیں، بے شک اوکوں ݙے ݙے۔ اے پتر ایں مائی دا ہے۔ ہݨ سئیں سارا دربار حیران پریشان کہ بھئی نور بادشاہ پلوں بے خرچ امیر نے کمال فیصلہ کیتا سئیں۔ واہ واہ بھل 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 تھی ڳئی پورے شاہی دے وچ۔ مارکا شاہیاں اوں ویلے ہوندیاں ہن ٻارہاں ٻارہاں کوہ دیاں۔ اے پراݨے جیڑھے لوگ ٻیٹھے ہن یا سݨدے پئے ہن یا ولا سݨسن میݙے قصے کوں، تاں ہر 12 کوہ دی ہک شاہی ہوندی ہئی، ہک بادشاہ ہوندا، اڳوں وت ٻیا بادشاہ ہوندا۔ زندگی گزردی پئی ہے، ݙیہاڑے گزردے پئے ہن، بادشاہ دا شک یقین اچ بدلدا ویندا ہے۔ بادشاہ روز ذال کوں پچھدا ہے کہ اے کیا راز ہوسی کہ کمبھار دا پتر بادشاہاں آلے کم کریندا ہے تے بادشاہ دا پتر جیڑھا ہے او کمبھاراں آلے کم کریندا ہے، ایندی کیا وجہ ہوسی؟ او آکھے بس بادشاہ سلامت، توں بادشاہ جو ہویوں تاں بس اوندا پتر ذرا سیاݨا ہے تے ساݙا پتر جیڑھا ہے او اللہ لوک ہے۔ او آدھے نہیں ایندے وچ کوئی راز ہے۔ اچھا ہک ݙیہاڑے خدا دا کرݨا تھیا تے ہک یعنی بحری جہاز لنگھدا ہویا او کنارے تے رکا، اوندے وچ کوئی خرابی تھی ڳئی تے بندے وچوں لہہ پئے تے نال ہی تاں کنارے دے اتے جیڑھا نور بادشاہ پلوں بے خرچ امیر ہئی اوندا دیرہ ہا۔ اتھائیں آ ڳئے۔ انہاں السلام علیکم، اوں آکھیا مارکا وعلیکم السلام۔ اوں آکھیا کݙوں آندے پئے وے، کݙے ویندے پئے وے؟ انہاں ݙسا کہ اساں فلاݨے ملک اچ ڳئے ہاسے تجارت کرݨ، ہݨ فلاݨے ملک اچ ویندے پئے ہیں تے اساں کستوری دا کاروبار کریندے ہیں، کستوری خوشبو دا۔ اچھا اوں آکھیا یار تہاݙے علاقے دے وچ تہاݙی بادشہزادی کوݨ ہے؟ تاں اوں آکھا کہ امیراں بادشہزادی میݙی بادشہزادی دا ناں ہے۔ اچھا ایں آکھے امیراں بادشہزادی، تہاݙے علاقے دے وچ کوئی شے ایسی ہے جیڑھی نایاب ہووے؟ اوں آکھیا سئیں ساݙے کنے یعنی تازی لکڑی دا جیڑھا مسواک ہے نا اوکوں بڑا پسند کیتا ویندا ہے۔ او عائشہ اٹھا اوں نوکراں کوں حکم ݙتا۔ اوں آکھیا ہݨے ونڄو جنگل اچ پنج چار گݙے مسواکاں دے بݨا کے گھن آؤ، بادشہزادی کن تحفہ بھیڄݨا ہے۔ انہاں سئیں پنج چار گݙے بݨائے مسواکاں دے، ککر دیاں مسواکاں دے، تے انہاں ٻنھ کے تے جہاز اچ رکھ ݙتے۔ مارکا جہاز ٹر پیا۔ او اوں منزل اپݨی مقصود تے پہنچا تے امیراں شہزادی کوں ونڄ کے اوں ککر دیاں تازہ مسواکیاں دا تحفہ پیش کیتا۔ اوں آکھے کئیں ݙتے؟ اوں آکھے جی نور بادشاہ پلوں بے خرچ امیر نے تحفہ تیݙے واسطے بھیڄا ہے۔ تے جیڑھے ویلے انہاں مسواک کیتا تاں مارکا اوندے چوں کستوری دی خوشبو آندی ہئی کیونکہ کستوری دے نال نال او رہن پئے نا۔ کیونکہ کستوری دے جہاز وچ او آئن پئے۔ مارکا بڑی حیران تھئی امیراں شہزادی، اوں آکھے، کیا بادشاہ ہے، اوندی نگری دے درختاں دے وچ وی کستوری دی خوشبو آندی ہے۔ سائیں، اوں آکھا تاجر کوں کہ تیں پچھاں کݙݨ ویݨے؟ اوں آکھے، بھائی، 10 ݙینہاں بعد یا ہفتے بعد میں پچھاں ول ویساں۔ اچھا، اوں آکھے، جݙاں پچھاں ونڄے نا، تاں میݙے کولوں کجھ گھن کے ونڄے، کوئی تحفہ۔ اوں جو میں کݨ ایݙا وݙا تحفہ بھیڄے۔ یار، شریف شریفاں کوں تحفے ݙیندن، تحفاں نال محبتاں ودھدین۔ اچھا، ایں جیڑھے ونڄݨا ہا تاجر نے نا، مارکا ایں ونڄ کرانگیں اوں امیراں شہزادی کوں پیغام ݙتا کہ وی اڄ میں واپس ویندا پیاں تے میں اوں علاقے چوں لنگھݨا ہے۔ اوں سئیں سونے دیاں شرفیاں دا گٹو بھر ݙتا۔ اوں دور دا جیڑھا گٹو یا ٻوجھی یا جیڑھی شے وی ہئی، تاں اے آیا، ایں آ کرانگیں وت اتھائیں جہاز ݙوکا۔ تاں اوندی تاں عدالت چلدی پئی ہئی، ٻیٹھا ہئی، کہیں کوں گھٹیاں ٻیٹھا پویندا ہا، کہیں دی صلح ٻیٹھا کریندا ہا، کہیں دا کوڑ سچ ٻیٹھا کڈھدا ہا۔ تاں اوں السلام علیکم، وعلیکم السلام، اوں آکھے، امیراں بادشہزادی تیݙے واسطے تحفے بھیڄن، او وصول کرو۔ اوں سئیں تحفے ݙٹھے تاں سونے دی ڳنڈھڑی ٻدھی ودے۔ اوں آکھے، اللہ دا بندہ، میں سونے کوں کیا کرݨا ہے؟ اوں سارے وزیراں مشیراں کوں ہک ہک ݙلی چا ݙتی تے ہک ݙلی کوئی آپ رکھوس۔ اوں آکھے، ویندے کݙے پئے وے؟ ہݨ اتھاں اوں ہک ٻئی ڳالھ کیتی ہے مرشد قمر شاہ۔ اوں آکھے کہ میں غریب آدمی ہاں، میں سونے دی رکھوالی کیویں کریساں؟ میں کمبھار دا پتر ہاں، میݙا کیا کم ہے سونے نال؟ ݙیکھو کہ اوں بندے نے دولت کوں ٹھکرائے۔ ہݨ اوں آکھیا کہ ویندا کتھاں پئیں؟ اوں ݙسائے کہ میں فلاݨی نگری چ ویندا پیاں، فلاݨے بادشاہ کول۔ اوں آکھیا، اے تحفہ میݙی طرفوں گھدی ونڄ، اوکوں ونڄ کے میݙے سلام ݙیویں، تے اے سونے دی ڳنڈی جیڑھی ہے نا، اے اوکوں ݙیویں چا کہ نور بادشاہ پلوں بے خرچ امیر نے تیکݨ تحفہ پٹھے۔ اے سئیں قافلہ اتھاں پہنچا، اوں آکھیا کہ سئیں تہاݙے واسطے ہک نویں بادشاہ دے تحفے گھن آیاں تے انہاں تہاݙے واسطے اے تحفہ بھیجے، قبول کرو۔ اوں جیڑھلے کھولا تاں اوندے وچ سونے دے سکے ہن ڈھیر سارے۔ او بڑا حیران تھیا کہ بھئی، اتنا مال ہے، سونا ہے، اوں میکݨ تحفہ بھیجا ہے، ہݨ میں ولدا تحفہ کیڑھا ݙیواں؟ مرشد قمر شاہ، پریشان تھی ڳیا۔ اوں وزیراں مشیراں کوں سݙا۔ اوں آکھیا، یار، ہک بادشاہ ہے جیندے نال میݙی دعا سلام ہی کوئی نئیں، اوں بندے نے میکݨ بھیجا ہے تحفہ سونے دیاں شرفیاں۔ ہݨ میکوں صلاح ݙیو جو میں اوندو کیا پٹھاں؟ مارکا انہاں نے صلاح ݙتی کہ بھئی، سونے دا نعم البدل تاں کوئی کونی، سونے کول چنڳی شے تاں کوئی کونی ہوندی۔ توں ایویں کر، 1000 بندہ فوجی اسلحے سمیت اوکوں تحفے چ ݙے چا۔ مارکا ایکوں بادشاہ کوں صلاح پسند آ ڳئی، ایں آکھے ایویں کریندے پئے ہیں۔ مارکا ایں 1000 فوجی اوندے جہاز تے چڑھایا، سوداگر دے، تے کہ ونڄے بھائی، جیڑھا نور بادشاہ پلوں بے خرچ امیر ہے نا سئیں، اوکوں ونڄ کے تحفہ ݙیویں۔ مارکا اے ٹر پئے۔ جیڑھے ویلے آون تاں اونویں کچہری لائی ٻیٹھے کمبھار دا چھوہر، جیڑھا نور بادشاہ پلوں بے خرچ امیر ہئی۔ اوں آکھیا، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ فوج پچھوں لتھی آئی ہے جیویں۔ اوں آکھے، سئیں، اے فوج ساری تیکوں تحفے چ ݙتی ہے۔ ہݨ کمبھار دے پتر آکھے کہ اڳے تاں میݙے کولوں اپݨا ٹکر پورا نئیں تھیندا، ہݨ ای میں 1000 بندے کوں روٹی کیویں کھویساں؟ مارکا اے بڑا بے چین تھیا، بڑا پریشان تھیا کہ یار، ہݨ کراں تے کیا کراں، ایں تحفے کوں کیویں ٹھکراواں؟ تے ایݙا وݙا تحفہ ہے، ایݙا وݙا احسان ہے، 1000 بندہ، تلواریں نال، نیزے نال، فوج دی فوج، میں کوئی جنگاں کرنی ہن؟ میں تاں کمبھار دا پتراں، پلوں بے خرچ امیر میݙا ناں ہے۔ خیر سئیں، ایکوں ایندے ہک ذہن ڳالھ کم کیتا۔ ایں آکھے کوئی پنج فوجی میں رکھ گھنداں، باقی میں نوراں شہزادی کوں تحفے چ ݙے ݙینداں، امیراں شہزادی کوں۔ ایندے وزیراں مشیراں نے آکھا کہ ٹھیک ہے سئیں، اساں تاں غریب آدمی ہیں، ساݙے کول اتنے پیسے کتھوں آئے، اتنے بنداں دا ٹکر کیویں پورا کریسوں؟ مارکا ایں او جیڑھی فوج آئی نا سئیں، ایں سدھی سدھی بھیج ݙتی امیراں شہزادی کن۔ جیڑھے ویلے او جہاز امیراں شہزادی دے ساحل تے ونڄ کے لڳا، تاں پروں امیراں شہزادی نال کوئی ٻئی حکومت جنگ پئی کریندی ہئی۔ مارکا اوکوں شکست پئی آندی ہئی۔ تے ایݙوں جیلے 1000 بندہ اسلحے نال لیس پہنچا، تے اوں ونڄ کرانگیں باشہزادی کوں ݙسا، امیراں باشہزادی کوں، کہ نور بادشاہ پلوں بے خرچ امیر نے سئیں تیرے واسطے فوج دا تحفہ بھیجے، دستہ بھیجے سئیں۔ اوں آکھے سئیں، ماشاءاللہ۔ اے سئیں 1000 بندہ ہا، تر و تازہ ہا، اسلحے نال لیس ہا۔ انہاں سئیں ݙاڈھی ٹکا دی جنگ کیتی۔ امیراں باشہزادی کوں نا، فتح نصیب تھئی۔ اے بڑی ممنون تھئی۔ ایں تاجر کوں آکھا کہ خدا دا واسطہ ای میکوں نال گھدی ونڄ، جتھاں او بادشاہ رہندا ہے، میں اوندے کول ہک واری ونڄݨا ای ونڄݨا ہے۔ میں اوکوں ہک دفعہ ملݨ ضرور ویساں۔ رمضان کھرل، تیرے میسج میکوں ملدے پئن۔ میں، سارے سنگتی قصے دی چس اچ ٻیٹھن، میں آہداں پہلے چس چا گھنن، وت ساراں دے جیڑھے پروگرام دے وچ کمنٹس آئے کھڑن، او میں شامل کریساں۔ تاں اے آہدا ہے کہ سئیں ہݨ باشہزادی آکھے کہ بھئی میکوں نال گھدی ونڄ، میں جیڑھا نور بادشاہ پلوں بے خرچ امیر ہے نا، میں اوندی خدمت وچ پیش تھیوݨا چاہندی ہاں، میں اوندا شکریہ ادا کرݨا چاہندی ہاں۔ مرشد قمر شاہ، امیر کچر، ضیاء خان بلوچ، ایں آکھے ایویں نہ کر، توں وی بادشاہزادی ہیں تے او وی بادشاہ ہے۔ پہلے میں ونڄ کے اوکوں تیݙا سنیہا ݙینداں، اوکوں آہداں کہ فلاݨے ݙیہاڑے میݙی بادشاہزادی توکوں ملݨا چاہندی ہے۔ اگر او اجازت ݙیوے تاں وت توں ونڄیں، اوکوں سݙݨ دی چس آوے، تیکوں ونڄݨ دی چس آوے۔ مارکا صلاح پسند آئی۔ تاں اے ڳیا سوداگر، اونویں وت کچہری لائی ٻیٹھا ہا جنگل دے وچ، اونویں ستھاں کتھاں مکیندا ٻیٹھا ہا، اونویں ڳلکڑیاں ٻیٹھا پویندا ہا لڑے ہوئے دوستاں کوں۔ مارکا ایں، السلام علیکم۔ اوں آکھے، وعلیکم السلام۔ ہاں سئیں، کوئی پیغام گھدی وداں۔ اوں آکھے، جی حکم کرو۔ اوں آکھے، میݙی باشہزادی آہدی ہے، میں تہاݙے بادشاہ نال ملݨا چاہندی ہاں، میں تیݙی دعوت تے آوݨا چاہندی ہاں، اگر میݙی دعوت کرے تاں۔ اوں آکھیا، جی کوئی مسئلہ کوئی نئیں، اپݨی باشہزادی کوں آکھ فلاݨے ݙیہاڑے میݙے کول آ ونڄے۔ چوہدری ساجد جٹ ساݙے پروگرام وچ لنگھ ڳئے، خوش آمدید آہدا۔ اچھا، ݙیہاڑ طے تھی ڳئی۔ ہݨ نور بادشاہ پلوں بے خرچ امیر ٹرا سدھا تے ڳیا اوں بادشاہ کول۔ اوکوں ونڄ کے آکھس کہ تیݙیاں اتنیاں ستھاں میں مکائین تاں ہک احسان میݙے تے لا، 24 گھنٹاں دی بادشاہی میکوں ݙے چا، میݙی کوئی مہمان آندی پئی ہے۔ تاں اوں آکھیا، جی میں حاضر ہاں۔ اوں کوں سئیں 24 گھنٹاں دی بادشاہی مل ڳئی۔ اوں او تاج پاتا، اونویں تخت تے ٻہہ تھیا۔ مارکا، مارکا ایں 50 تریمت کھڑائی ٻاہروں، زنانی عورت ٻاہروں کھڑائی۔ انہاں دے ہتھیں ایں چاندی دے برتن ݙتے، وت کڄل مساگ ݙتا، صابݨ ݙتا، تیل ݙتا۔ اوں آکھیا، جیڑھے ویلے بادشہزادی آوے نا، تاں تساں اوں ویلے کڄل مساگ کرݨ پئے ونڄائے تے کوئی منہ دھووݨ پئے ونڄائے تے کوئی ہتھ دھووݨ پئے ونڄائے، تاکہ شہزادی محظوظ تھیوے۔ اچھا سئیں، تے جیڑھے ویلے او آوے نا، تساں اوں ویلے آکھݨا ہے کہ اساں تاں حاشیے ہیں، اساں تاں حاشیے ہیں، تاں حالے تاں خاشیے اڳاں پئن۔ اساں تاں کش نئیں بھئی، حالے اصل چیزاں تاں اڳاں پئین۔ بادشہزادی آئی، بڑی حیران تھئی، بڑی پریشان تھئی کہ بھئی میں وی بادشہزادی ہاں، سارے بھانڈے تاں چاندی دے ہن کوئی نہ، اے تاں چاندی دے بھانڈاں دے وچ میک اپ دا سامان رکھی کھڑی ہن۔ تݙوں اوندے تے جیڑھی فرسٹ امپریشن بڑا عجیب پیا، بڑا اچھا پیا۔ بادشہزادی جیلے اندر وڑی نا مارکا، اندروں ول 50 تریمت ٻئی کھڑی ہائی۔ او کے کیتی کھڑیاں ہن سئیں؟ او سونے دے تھال چائی کھڑیاں ہن سئیں۔ اوندے وچ او کڄل، مساگ، سرخی لیندیاں کھڑیاں ہن، صابݨ، تیل رکھی کھڑیاں ہن مارکا۔ بڑی حیران، بڑی پریشان کہ بھئی کیجھا ملک ہے، کیجھے بادشاہ ہن۔ تے میں کہ انہاں کول پچھے بھئی تساں کے لڳدیاں او بادشاہ دیاں؟ تے انہاں آکھے اساں ہی بادشاہ دیاں نوکرانیاں ہیں۔ اچھا، مارکا اے آ کے ٻہہ ڳئی۔ بادشاہ تخت دے اتے ٻیٹھا ہا، جیڑھا او کمبھار دا پتر ہا۔ اچھا، ایں ونڄ کے اوکوں آکھا کہ بھئی میں تیکوں ہر حال اچ قبول کیتا ہے، اگر توں میݙے نال نکاح کراویں چا تاں۔ ایں اوکوں آکھا کہ توں کہیں غلط فہمی دا شکار ودی ہیں۔ میں تیکوں سچ ݙسیندا پیاں، میں فلاݨے کمبھار دا پتر ہاں، میݙے کول کوئی بادشاہی کوئی نئیں، میݙا ناں ہے نور بادشاہ پلو بے خرچ امیر، تے اے ہے میݙا ناں، تے میں ہک کمبھار دا پتر ہاں، تے میں تاں بادشاہی منگی ٻیٹھاں عارضی، ایویں کجھ ٹائم واسطے۔ تے مارکا اوں آکھیا، تے اے جیڑھے تیں میں کن تحفے پٹھے ہن؟ اوں آکھیا، اے تحفے جیڑھے ہن، اے تاں میں اپݨے جنگل اچوں کپ کے تیں کن تحفہ بھیڄ ݙتا۔ اوں آکھیا، تیں میں کن ولا فوج بھیڄی ہئی؟ اوں آکھیا، بالکل میں فوج بھیڄی ہئی۔ تے او فوج کتھوں آئی ہے؟ اوں آکھیا، جیڑھے تیں میکوں ولا سونا ݙتا ہا، او میں اڳاں ٻئے بادشاہ کوں تحفے اچ ݙے ݙتا ہا۔ اوں میکوں ہزار بندہ فوجی بھیڄا ہا، او میں تیݙو بھیڄ ݙتا ہا۔ اچھا۔ عورت بڑی حیران تھئی، بڑی محظوظ تھئی۔ اوں آکھیا، جیڑھے رنگ اچ وی ہیں توں، توں بھاویں کمبھار دا پتر ہیں تے بھاویں توں بادشاہ سلامت ہیں، میکوں توں قبول ہیں، میں تیݙے نال نکاح کریندی ہاں۔ خیر سئیں مارکا، انہاں دا نکاح پڑھیج ڳیا۔ ایݙوں بادشاہ آ کے نا اپݨی زنانی دے سر تھی ڳیا۔ اوں آکھیا، خیر آوی، اڄ کوڑ نہ مریسیں، اڄ میکوں سچ ݙسا چا۔ اے میکوں اڄ ایویں لڳدا پیا ہا جیویں کہ میݙا اپݨا ذاتی پتر ہووے۔ تے سچ سچ ݙسا، اڄ کوڑ نہ مریسیں۔ اوں آکھیا، بادشاہ سلامت، میں تیݙے کول لکائی رہ ڳئی ہاں۔ جیڑھے ویلے ڄما ہا نا، اے ہا کالا۔ تاں میں آکھا ہائی دائی کوں کہ بھئی کہیں دا سوہݨا پتر ہووے تاں او چائی آویں، تے اے انہاں کوں چا ݙیویں۔ چلو بادشاہ ہے نا، تے بادشاہاں دے پتر سوہݨے ہوندن۔ اوں آکھیا، کش نہ رہی، تیں تاں میکوں مروا سٹا، تیں تاں میݙی چھوڑی کش ہے نا۔ تاں میݙی ساری کیتی کرتی، میں کمبھار دے پتر کوں اپݨا پتر سمجھی رکھے۔ میں تاں سارا سسٹم ہی ٻئے رنگ دا کیتی رکھے۔ تاں اے تیں کیا کیتا میݙے نال؟ اوں آکھیا، سچ ایہو ہے۔ جیڑھے ویلے اے ڳالھ بادشاہ نے آ کے نور بادشاہ پلو بے خرچ امیر کوں ݙسی کہ توں میݙا پتر ہیں تے ایویں ایویں تیݙی ماں نے، تیݙی ماں جیڑھی ہݨ بݨی ودی ہے، اوں نال کیتا ہئی سودا، تاں مارکا ایں آکھیا، اچھا کوئی ڳالھ کائنی، میں تیݙا پتر ہاں تے میں تیݙے تخت تے ٻہہ ڳیاں، تے جیڑھا تیݙا پتر ہے او میݙا بھرا تھی ڳیا، اوکوں میں جیڑھی ساݙی ݙوجھی امیراں بادشہزادی آلا جیڑھا تاج ہے او میں اوکوں پوا ݙینداں۔ مارکا او اتھاں بادشاہی ٻیٹھا کریندے، نور بادشاہ اتھاں بادشاہی ٻیٹھا کریندے، تاں قصہ ڳیا جھر تے اساں ڳیوسے گھر۔